Mulan te en mei. Tenyih nganyipu hatüo kahtoknyu juheiwan yeonge menge tainang, teman mulan lili yeonge nyamnang. Tüokhei, teman mulan mongyongne tamme, üne teman mulan monghümlak jingne she, Kahwang ngao jai nyi hatüo kih-e i tamhunangki. Kahwang ngao me teman mulan te nan phenge tampu ngohnang, hanghi juheiwan peiya puyoi, hangkipu nyih hipak peiya puyoi teman tamme ngohlak jingne she, hami me mu Kahwange temante ngaowe tampu hatüo ngohnang. Tüokhei, tenyih nganyipu hatüo juheiwan jeng me Christian kahtalan teman mongning ne ye hüyange nyam me teman yengohlak jingne she hatüo iye tamnang. Sha-a pa-a teman mulan ütinglakpu me naomei ne mengyange, hüyange ütinglakpu me ütahpa ne mengyange, hanghi juheiwan peiya puyoi Khrista jingne lilak kei she yonglak hatüo juheiwan hipak ja ngohnang. Taowa hatüo me lai ja tüo kih-e ikening. Matthew üpong 6 üleng 5 mepu 6 te ngoiye iye laiye taiwante hatüo kih-e ja ngohnang. Taowa teman mulan min me hatüo kih-e ikening. Aope numan-e yoplak kei, jutok meipalan kih numan tatnang. Hangjingne iman-e kahtalan-e ngelak jingne, synagogue me hüyange lampong me yongyange yoplak te iman-e lengnang. Ütingpa me taowe numan te inang, iman-e iman khentak tüoteki. Hüyangpoi aope nange yoplak kei, ümongpa nang takap te ongtüoh, nange takap yah hüyange nangpa ao lowe ngohnang ite yoptüoh, hüyange nangpa lowe, aowe lowe ngenang iye nangte khentak yah phalak. Hatüo me yeong meiye teman-e ngenang. Hatüo me teman-e yoppu ükhongnyi teman-e ngenang. Hatüo me synagogue me jutok meipalan iman-e yoppu hatüo jeng me laiye taiwante, ütingpa me Kahwang yahyange, ütingpa me iman mongjang-e Kahwang te yoppu hatüo yenang. Hüyangpoi ngaokhüm ngaokeng kih-e iman-e Kahwang te yoppu-a, mi-e min nge kene synagogue te peiyange, hatüowa üjao kahtalan, yeshi kema-a hatüolan-e ngaokhüm jonpu kahtalan she, mi-e min nge phane she lingpu hatüo ja ngohnang. Üne lampong lampong me yongyange iman-e Kahwang te wünne yopnang. Hatüowa ngaokhüm jonpalan hüyange hatüowa jutok meipa Phariseelan üne Sadduceeslan she, mi-e min nge kene iman-e opu hatüo ohei leng-o yoiyoi ngohnang. Tüokhei iman-a hatüo kih-e aope yoplak kei, iman-a hatüo kih-e aope linglak kei, kahtalan-e ninge shing okpu üne kahtalan-e ninge nge okpu hatüowa ngaokhüm jonpalan üne hatüolan-a Phariseelan she, mi-e imante ütok te leiyange min i min she kene iman-e lingpu hatüo ja ngohnang. Hüyangpoi iman-a ütingpa me Kahwang te ütinglakyange yoppu ne yemeng tüohpu te imante nyüowe tampu hatüo te laiye taiwante, jutok meipalan kih-e mi-e min nge kene hatüo kih-e yeje hüyangpoi, nang nok te ongtüoh, ümongpa nang tap te ongtüoh, üne hatüo takap lattüoh hüyange wangdang me aowe lowe nangte laiye ngohnangki hatüo Kahwang te yoptüoh she ipu hatüo ngenang. Hatüo te laiye taiwante, teman-e mi-e min nge kene yopnok te taiyange, yeshi kema-a khümjing me peiyange shaha yoplak hatüo yeje hüyangpoi, teman apu ke nyujing me ngohyahpu yoi, Kahwang te yoppe khümpu-a teman ütingpa mongjang phei ütinglak yange Kahwang te hatüo kih-e yoplak, Kahwange hatüo hei lingpu ngohnang. Üne teman-e aope hatüo Jeremiah üpong 17, Jeremiah üpong 17 üleng 10 te iye laiye taiwante, tao Youngwanpa kenmong yamnang, hüyange kahtalan mongjang te toknang. Taowe kahta lili te i nyoipu wanglam kih-e, iye hanghi lingyangki tüopa kih-e jonne peinang. Hatüo Jeremiah te iye laiye taiwante teman moilan-e ngenang. Hatüo me hanghi ipu shi, numan yopnok te hangshin me pei, yeshi kema-a numan-e hatüo yopnok te peiyange hangshin me yoppe khüm, taowa hatüo te leilak, yeshi kema-a numan-e hangshin ütok te ngaiyange toiling hatüo te tokke leilak she Kahwange hatüo ipu yeje hüyangpoi, Jeremiah me hatüo ipu te laiye taiwante, taowe kahtalan mongjang ken hei mong hei yamnang she ipu hatüo ngohnang. Hatüo te laiye taiwante, teman yopnok te peipu, yeshi kema ütok me ngelak jingne she, teman-e Kahwang jingne toilingpu, hatüo ütingpa Kahwang te pa-a üting yelak hüyangpoi, ütok me ngelak jingne she toilingpu hatüo yampu yeje hüyangpoi, Kahwange temante yampu-a, ütingpa me i yampu, hüyange ütingpa mongjang-e ite yoppe khampu Kahwange hatüo hei lingpu ngohnang tüokhei. Yopnok te peiyange yoppe khamme ye-ok. Yeshi kema-a yopnok me pangnyuha peiyange hatüo yoppe khamlak, hatüo pangteki, hatüo tenteki she teman ngaoyange, teman-a hatüo ki ütayange ünupa hi ta om ha hüyangpoi. Tenyih hanghipa juheiwan peiye ngohnangki hatüo juheiwan-a ütingpa me Jesu Khrista yamme yipu, hüyange ütingpa me teman mongjang me, teman üyin me, teman noksa phongjong me Kahwang ya-a yipu hatüo hipak jane menglakyang. Kahwang mepu moihiman tüolak jingne tenyihpu hatüo hipak-a teman üyin, teman ütinglakpu hatüo yaphan linge yipu, üne ütingpa mongjang phei teman-e Kahwang yamme yipu hatüo hipak jane mengha she taowa hatüo ngao jaiye tamnangki. Kahwange teman moilan te moihiman-e tampha.